Walikiwa, jilatanak kullakanaka, ukhamarak jumar kullaka, arunt'asmaw jichhärmanthi, aski urupan taqinitakis, ¿no? Chiqasa, mä domingo utjaniwa, mä convivencia comunidad aymaranaka purt'anipxani aka parroquiaru, ukatakiw nayaxa taqinir invitañ munta, ¿no? Comunidades parroquiales, comunidades aymaras, ¿no? Taqpach parroquianakan aka Diócesis de El Alto, ukhamaraki aka Vicaría Alto Norte, Vicaría Alto Sur, jupanakax invit'apxirist, jupanakax purt'anipxaspa aksaru, ¿no? Ukhama jupanakax jaylliwt'asiwapxaspa, mä sum uñist'awapxaspa, kunjamas aymaranakax sarnaqasktan iglesia tuqinxa, ¿no? Uka cantonak suma uñt'awapxaspa, aski suma jaylliwinakapampi. Entonces, invit'atapxtaw taqpach comunidades aymaras, nanakax jumanakar katuqt'apxam, taqi chuyma aksan, ¿no? Entonces, jutapxamaya, taqini, taqi chiqatsa purt'anipxam, chiqasa Diosaxa jiwasarxa usistuwa, taqi chiqaru, taqi chiqaru sarañasa, ukhamaraki Diosaru jaytaña, ¿no? Taqikunas. Entonces, jumanakax Diosar jayt'anipxam, kuna jan, kuna tiemponakasan utjapkanak jayt'anipxam, ukhamarak Diosamp jutapxam, mä suma akan presentasiwapxata, qhipürunsa wali suma, aski suma alturaptañataki aka Iglesia Católica. Entonces, askikiwa, taqinitak ukhamarak akan mä comunidad aymara, jupanakas present'asipxarakiniw. Mayamp sasipkakim, taqi chuyma nanakax jumanakar katuqt'apxam, wali munasiñampi, past'anipxam, jutapxam jilatanak, kullakanaka, aymaranaka. Nayasti, aka momentona hermana, invitañ muntwa, taqpacha hermanos, hermanas, aymarat q'uchht'asirinakaru aka domingo, jutkiw aka domingo, akana convivencia aymara apasini aka Vicaría del Alto ukana, las 8:30 ukham purt'aniñani, las 9 de la mañana misamp qallt'asiñani. Ukhamasti taqpacha hermanonaka, hermanitanaka, q'uchht'asir, jan q'uchht'asirinaka, Tatitur yupaychir jutañani, aymaranakjama jikthapt'asiri, mirint'asiri, Tatitun sutipxar reunt'asiri, ukhama sasaw nayax invit'awayapxma hermanita, ukhamaraki, khitinakatixa radio ist'apxata, aunque sea redes sociales uñjapxata, ist'apxatasa, jutawayapxam, aka domingo jutkis ukawa aka San Martín de Porres, ukana convivencia aymara apasini, aka parroquia jikxatasiwa, aka Regimiento 5, uka aynachitankiwa. Entonces, taqiniw invit'atapta, hermanas, suyt'apxamaw aka domingo uru.